Ole dadigu, takaladate ba taptabokane acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV panewe Wejewa. Toma ba da tarenge pona li'i ne Miori, maida kata dengi pande, kata waige li'i tabaya da, ta tabaya. Po Mori ma amila ate, o Ala ma adara koko, mamalangi langu taka goe, neti lika mesimila, lika lalogemu, patodo talaramu tidi mono barama, luke ne binane. Da mataluke ba madelue, taka matuke makawodo tidi mono baramu. Neti ba marenge li bia lika bola lugu limage. Toma ba da marenge po Mori, ya menge mamtua, kanya engan to deta baleta ma, gayu kiak ne li bia parenge ma. Kama talu e ba mapakako tiltole kama yata yata, lapata kama waika dekera ge, neti ba mapamalangi goe manowaramu waika gaina tiltole kama. Renge ma li sabaya ma tau da ma di doku mono pedenga ma. Maka dekera wai ngarana mane Mori Yesu Kristu, acagu lisu cakau kama. Amin. Ole dadigu rape na Miori, li na Miori parengeta ne lodo tadeke wage wali buku renungan Wasiat, ne katawana luguina we. Manowara dumana arata rei ata amuri. Tadeke wage wali kitab Mazmur, kawuku 105 mata ka-8-na, lungguina we li'i na Miori. Na lolo we Miori, wali mori wali, li'i papanauna, li bia pawatana, dumana ata arata amuri. Ole dadigu rape na Miori, wa'ige a ia rai male, na kaweda Siti na ngarana, na madi'i ne baga umana. Na pa'ole waige bana patu'uni umbu na Rio. Na sadeka-deka bana maria podi. Na lolo we tolekana bana bou'po. Wa'ige ramina mono inda ramina we, toleka bana pakako we. Taka ina wali kaya, enga wa'ini yAla a yani pawesi. Lungguina bawe papangeda dana. Pei pata kona lange naka umbugu, ba nemi bana mato, ka enga poda kaina we manowara na yAla, lungguina ge. Na kalalu kaige ne pawai barana yAla awaina ate dana na. Kana timbu kia we barana ata amuri, lungguina ge. Ole dadigu rape na Miori, li na Miori pe'eta da ne lodo, na patutu kaige ba pei waina pemazmur bana deika mono wunda wa yAla. A engana anoto di li'i panauna, duki muriwali. Ngarakuana toleka mono kawadekana, ramina monda ramina we, pa'utudenga monda pa'utudenga. Enga wi yAla bana pagolu. Da oro dua kida we ata papedena, taka oro manowara na we da mangu kadukana. Ata atoleka ne lodo, lapata atoleka amuri. Enga kaige bana karawawi. Na waige li bia, manowara mono li'i manango awali barana yAla. Ida nyawi pawai mene na pemazmur, adadi muriwali-muriwali. Papangeda alolo na we manowara na yAla, na pakita nyage barana pawai apatimbu, lango apa kopo we amarawi, adadi ngara bara ngara duka da ata amuri, manowara na yAla enga yana we tadukana bana pakarawa, luguina ge. Ole dadigu rape na Miori, ina kaiwe ito ne lodo. Toleka a engana alolo mono ape we manowara na yAla. Nyaba we toleka apoda wekina. Ngara dukana ata a ulu lapata ata amuri. Na mapande bawe ba wa'i kaina amatagela. Ina ko, ga'i enga kongene bata lolo ape we, bata daga we ne pawai barana ata amuri. Patutu kongge patuda wa'i aseipa panunga mono pateki dana. Paduki koge pawai aina takana pakede we pata, aka iana ka enga pawesi na we pawai. Ka iana tambaya nyawe pawesi, pawai patimbu we moli manango mono dua na we. Dubula kage, yAla na lolowi li'i papanauna duki muriwali-muriwali. Amin. Maida kata sabaya. Mamalangi go li bia patodo talaramu tidi mono barama Muri. Apanunga ma neti manowara awali baramu enga kaige duma mayame, duma da ngara duka da ata rata amuri. Lumuge ba muteke li bia danamu. Neti ba malolo ape we manowaramu, nyaba we toleka apa wai apa mene tidi mono baramu. Tulu gata ma, ga'i ka matalu we ba mapakako tiltole kama, ya buata, ya buata. Renge ma li sabaya ma, tau da ma di doku mono pedenga ma, maka deker we ngarana mani Mori Yesu Kristu, acagu lisu cakau kama. Amin. Ole dadigu, duka kina li ni Muri parenge ne lodo, dubula kage like we, comment, share, lapata subscribe, mono peratu ge baro ole atamu. Neti ba peratu ge baro ole atamu, ole kai bana ba pakako na dei ata na Muri. Maringina.